दोस्तों, हरियाणवी बैठक में मिस्टर राव एक मरतबा फिर अगले एपिसोड के हाजिर है और हमारे मेहमान पिछले एपिसोड में कंवर अब्दुल रज़ाक साहब थे और आज भी कंवर अब्दुल रज़ाक साहब मेरे ताया जी बैठे हुए हैं। अब एक स्टोरी उन्होंने सुनाई, अब नई स्टोरी के साथ ये जनाब हैं और इनसे हमारी बातचीत भी हुई है। वो जो हमारे जो हरियाणवी बैठक के जो प्रोग्राम करते हैं इंडिया की तरफ से, भाई रघबीर नैन जी, अनूप गिल जी और सुरेश निर्मल भाई, डॉक्टर किताब सिंह और देवेंद्र दहिया भाई और अपना अनूप लठवाल भाई, तो और अरुण भाई, ये जितने दोस्त हैं, आप पाकिस्तान में जद भी आपका आना हो, जद भी चक्कर लगे, तो हमारे बुजुर्ग आपसे बात करना चाह रहे हैं जी, मैसेज। भाई, मेरी बात सुनना कि जे अल्लाह ताला का हुक्म हो जाए, जे आप, मेरी बात सुनना, अपने इस इलाका पाकिस्तान में, मेरी बात सुनना कि ज़िला बहावलनगर हमारा इलाका है। ज़िला बहावलनगर में मौजा नूरसर के हम रिहायशी हैं। और आप मेहरबानी करके यार, मेरी बात सुन, जे थारा टूर प्रोग्राम बणे जावे तो गरीबखाने की दावत, मेरी बात सुन, कबूल करना अपना ज़रूरी है। हाँ जी दोस्तों, अब हमने एक नई स्टोरी भी सुनावेंगे बुजुर्ग। हाँ जी, आगे आप बात सुना रहे थे। बात सुना रहे थे कि चंद्रभान ने, मेरी बात सुणना, खोस लिए डोले जी जी। और खोस कर बाणी दे दिए। उस वक्त अकबर बादशाह ने ये सोच्या कि ओ बीरबल, मेरी बात सुन, ये ऐसा कैसा होया मेरे गेले? न्यू बोल्या, यो ठाकर सै, तैं मेरी बात सुन, उससे भाई प्यार से कोई वक्त गुजार ले, वैसे नहीं गुजरेगा। उसने जनाबे आला, ये तने पता, मुसलमान धोखेबाज तो हो सै पहले से ही। अकबर बादशाह मुगलिया खानदान से था। जी जी। इनमें बाबर था, मेरी बात सुन, बाद में के था फिर, मेरी बात, याशीब, याशीब उरम परम, ये है जी। बिल्कुल, इनकी हिस्ट्री भी इसी तरीके से। हाँ, तो इनमें भी जनाबे आला, मेरी बात सुनना, धोखा देकर, कोई मिलाप करके, दावत देकर, मेरी बात, वचन भरा कर, मेरी बात सुनना, वचन नहीं भराए, बल्कि दावत दे दी। दावत के बहाने से, मेरी बात सुनना, चंद्रभान ठाकर जाटू, राजा चंद्रभान कैद कर दिया अकबर बादशाह ने। जिस वक्त, मेरी बात, कैद हो गया, तो उस वक्त क्या कहन लग्या, यार मेरी बात, बीरबल कहन लग्या कि यो ठाकर सै, यो कैद तेरी में नहीं, मेरी बात सुन, रहेगा नहीं। बोले, "हाँ, इसकी के ताकत सै मेरी इन जंगल्यां के मांह से लिकड़ जी।" अकबर बादशाह बोला। न्यू बोला, "भाई, तेरी मर्जी साहब।" उस वक्त जनाबे आला फिर जिस वक्त अंदर हो गया जेल के, उसके हवालात के, उस वक्त फिर, मेरी बात सुणना, वो दरोगा जो था ना उठा का जेल का, जी जी। उससे, मेरी बात, मिलाप करया, कहने के, "भाई, तैं मन्ने न्यू बता भी तैं उरै नौकरी करै सै, तो मेरी बात सुनना, तैं इस खित्ता हिंद का ना?" न्यू बोल्या, "हाँ।" न्यू बोल्या, "मेरी एक मिन्नत सै अक मेरा सांडू सै उरै इस अकबर बादशाह के अस्तबल घोड़्यां का, मेरी बात सुनना, कारोबार रुखवाला।" जी जी। उससे जाके कह के चंद्रभान तेरा भाई, मेरी बात सुनना, के साहब ने, अकबर बादशाह ने कैद में कर दिया। और मेरी बात सुन, उसने ये कहा है कि मन्ने ऐसा घोड़ा दे जो मन्ने पीठ देवे, मेरी असवारी ओट ले। इस तेरा अस्तबल में कोई हो ऐसा तो, आई समझ? अर मैं आया। तो उस वक्त जनाबे आला उसने कहा कि घोड़े तो घणे चंद्रभान की असवारी वाले भी सै। उसने जनाबे आला फटाफट घोड़ा त्यार कर दिया। ये मेरी बात सुनना, चंद्रभान ठाकर राजा के आगे वो के चीज थे जंगले, वो उनके मांह उन्हें करके परे परे, मेरी बात सुनना, कैद से लिकड़ के अर उठा अस्तबल में पहुंच गया। उठा कोई घोड़ा तैयार था, चढ़ कर, मेरी बात सुनना, उठाया गया। बिहाणी बिहाणी आ गए। बिहाणी जे बताया गया तो उसने जनाबे आला अकबर बादशाह ने बड़ा गुस्सा उठ्या कि यार मेरी बात सुनना, ये बात, मेरी बात सुन, के थी, वाकई बीरबल आप सच्चे थे और मेरे साथ तो इस तरह हो गया। कहन लगा, "यार, इब भी, मेरी बात सुनना, तैं सबर कर ले, उस गेले मिलाप कर ले।" जी जी। आई समझ भी? न्यू बोले, "मैं मिलाप कर लूँ? मैं उसने, मेरी बात सुन, तहस नहस करूँगा।" उसने आपणी फौज चढ़ाई दी। आई समझ भी? उस वक्त वो घरे पहुँच रहा था, उसने देख्या भी अकबर बादशाह की फौज आएगी। उस वक्त पहले सिपहसालारां ने हुकम दिया करदा कि खुद, मेरी बात सुन, अपने लेकर तलवार खड़ा हो गया। उसने जनाबे आला कई अकबर बादशाह की फौज के सिपहसालारां के सिर तारे, घोड़े गए दन दन करदे। उस वक्त अकबर बादशाह के कासद ने देख्या भी यो तो सफाया हुन्दा हो सै, और यो आया चंद्रभान। जी जी। जद चंद्रभान आया, उसने आपणा घोड़ा पहले दुड़ा दिया, अर अकबर बादशाह से तन्हाई रात की में कहन लग्या, "जी, आज तो तेरी फौज, मेरी बात सुन, सारी साफ कर दी। अर मैं तो, मेरी बात, घोड़ा दुड़ा के पहुंचा सूं भी मैं आपने कहूँ जाके बात का।" इत्तला दे। इत्तला दे। न्यू बोला, "यार नहीं, इसी बात नहीं हो सकदी।" सुबह ही जिस वक्त आया, मेरी बात सुनना, अपनी कचहरी में, उस वक्त शीशा हो गया। वाकई मेरी बात, चंद्रभान खुद था, उसने मेरी बात सुन, कह दिए सिर, घोड़े गए नंगे, कोई किते, कोई किते। जी, जी। उस वक्त फिर, मेरी बात सुना रहा, बीरबल, कोई, मेरी बात सुन, बेहतर तदबीर बता यार, तैं बहुत कुछ जाना है। ये बोला, एक के राह है कि इसके गेले राजीनामा कर ले, तैं कुरान का वास्ता दे, तेरे दीन का, जी, जी। और उस पर तीन वचन भरवा ले। आई समझ भी? बिल्कुल। उसने जनाबे आला फिर इस तरह करके मिलाप करया, राजा चंद्रभान से वचन लिए, आप कुरान का मेरी वास्ता दिया भी मैं तन्ने नहीं छेड़ूं, तैं मन्ने ना छेड़ी। समझ आई? जी, जी। उस वक्त जनाबे आला फिर, मेरी बात सुनना, के चंद्रभान की आगे आल औलाद में, जी, जी। ये मेरी बात सुनना, बड़े 1444 खेड़े, हाँ, हाँ, जिला, बिल्कुल, हिसार में। हाँ, बिल्कुल, ये स्टोरी। 1444 खेड़े बणे इसमें, जिनका नाम बाबा चंद्रभान के वजूद पर जत्थीर जाटू कुहाया ना, तो फिर ये तमाम जाटू कुहाए। जी, जी, बेशक। आई समझ भी? 1444 खेड़े। आगे की बात सुन ले फिर, ये मेरी बात सुन ले, तेरा निकाल सै सिवाणी का। 1 मिनट जी, वो हम अगली स्टोरी के साथ फिर हाजिर होते हैं नेक्स्ट पार्ट में।